Bienveni kot Babita, nou fer zong, kwafir, makiyaz, nou fer tou isi. Ale, mama doulinn kote? Ou? Ale, vini, vini. Wi, vini, mama doulinn, vini. Non, ou mem ou bizin pare avan. Non, be ou bizin ready pou akeyir bann invite, tousala. Non, kouzinn, dir kouzinn pare dernie ler, apar TikTok ki ena pou fer li. Non, vini ou mem, ou bizin enn ta sistem ou ena pou fer. Ou kone enn ta maryaz mo'nn fer mwa. Mo konn tou sistem, verdik pou rann ek tou, mo kone mwa. Vini ou mem, ou pare avan, ou bizin akeyir fami, vini, vini. Vini. Babita! Ki pou doulinn ou? Belser. Ah, wi. Lafami bien open-minded, hein? Ou fini marye, ou? Non, non. Sa mo pe dir. Open relationship. Ah! Wi. Sinon, ou ti li dekolte, ou? Wi, wi, enn ti pe, be mo bizin makiy lede. Wi, wi. Wi, mo bizin makiy lede, sinon ou paret de kouler. Wi. Be atann, atann, mo gete. Mo pa kapav fer ou pli blan ki sa, hein, mo fer ou kouler mem, paski si mo fer ou pli blan, ou paret gri lerla. Non, be, enn tigit pli. Non, pou paret gri, ki ou anvi paret gri dan maryaz? Non, non, mo pa kapav fer. Ale, get la, hein. Get anba, pli anba. Non, get la, oh. Ou lizie pe fer mal? Non, pa grav, enn ti pasians, ou bizin paret zoli, non, pou maryaz indien sa. E, fer mal. Ale. Babita! Ou kone si briani fini pare laba? Pankor, zot tarde, non? Amenn enn tigit koka touzour, mo bwar, wi. Ou pe vini la, ki lamod ou anvi fer la? Sa. Non, be pou kantite seve ou ena, pa pou kapav fer sa. Rod enn lot lamod ou vini. Non, mem si mo met extension, li pa pou bon, ou pena ase seve, ou pe konpran. Rod enn lot lamod ou vinn montre mwa. Mo fer doulinn touzour. Pinky, to fini fer doulinn so seve? Amenn li la pou makiyaz. Babita! Get ou lenga ki kouler, ou pe anvi fer nude makeup, li pa pou bon. Ou kone doulinn zordi, ou bizin bien. Mo redres sa pou ou. Trouve akoz sa, mo ti dir met boukou hair gel taler la. Pinky! To pa met hair gel ladan, get so chadel pe tonbe, sink kout la, so seve pou fini depaye, ki li pou fer letour dife la. Mo gete, wi, nude makeup pa pou bon avek ou, ou bizin briye, ou kouma, kan ou pe fer letour dife koumsa laba la, ou bizin briye, dimoun bizin dir, ah wi, li, doulinn li, ou pe konpran? Mo bizin refer li la. Sinon, lontan ou kontan sa garson la? Wi, lontan. Ah, zot ti sove, zot ti marye. Finalman, fami bizin kontan, non, hein? Bien zoli, mo get ou, ou pa fer fasial avan maryaz? Non. Me ou ti bizin fer, get figir kouma sek. Apre, enn zafer mo dir ou, lenga bien lour, bien gro, non? Kan pou marse koumsa, pa saye, saye li anba ou marse, ou bizin tap li koumsa ou marse. Kone? Tap li koumsa ou marse, tape, tape. Babita! Ale, fini, nou al manze aster, nou fini. Kisannla pou makiye ankor? Doulinn so frer, dir li vini. Li pe gagn onte. Vini, vini, vini deor. Kone komie garson mo'nn makiye mwa, vini, pou maryaz, tou makiye, vini, asiz la. Asiz la, ou inpe long, ou. Ayo, figir kouma sek. Pa gagn per, deor, enn tigit lapoud mem mo pou mete. Mo pa pou fer ou tro kler, ou pe konpran, pou ena dife sa dan maryaz, pa pou gagn demann sa la la. Bizin paret zoli, get sa bann bouton la, bizin kasiet. Ale, mo panse korek la. E bon. Ale, li gagn onte. Babita! Ale, nou ale Pinky, briani pou fini fre laba. Ou kisannla ou? Mo fer catering, mwa, mo dir, mo vinn get ou, tansion ou ena enn ti plas ou kapav makiy mwa. Non, be bannla fini book mwa, bannla book mwa, se pou kat dimoun, be aster ou pe vini, mo pa pou kapav. Me mwa enn ti, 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 ti dimoun, kapav dir kat edmi. Wi, be bannla pey mwa sa, non, be ou pou peye? Si mo met enn tigit manze dan kwin pou ou, koumadir, zis pou... Ah, nou kapav fer enn ti zes, ki sari ou pe mete, ki kouler sari? Sa? Mo sari ble la, koumsa, ble, ble. Sa? Wi. Ou fini fer plise tousala? Wi, non. Ou pa konn met sari ou? Non, se sa. Vini, bon. Sa, si mo fer mete, vini, vini. Ou demann de tekwa la, vini. Ale, mo donn ou trwa. Ale, bon.